ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓡꓯꓸ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓪ ꓡꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓽ ꓬꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓣꓳ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓲ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓶ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓓꓽ ꓟꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓕꓽ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓕꓽ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓥ ꓢ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓗꓳ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓤ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓗ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓗ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓡꓯꓸ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓐꓴ ꓐꓴ ꓫꓬꓹ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓥ꓿ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓮ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓶ ꓖꓶ ꓡꓳ꓾ ꓕꓳ ꓶ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓟꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓽ ꓗ ꓕꓽ ꓘꓹ ꓜꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓫꓸ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓣꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓯꓸ ꓡꓱꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓒꓴˍ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓡ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓒꓴˍ ꓥ꓾ ꓮ ꓟꓽ ꓒ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓴꓽ ꓣꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓪꓴ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ꓿ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓖꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓦ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓑꓸ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓢꓳ-ꓫꓬ-ꓟꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓘꓰꓼ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓑꓸ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓛꓱ ꓩꓴ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓸ ꓐ ꓡꓯ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓳ-ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓔ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓥ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓽ ꓐꓳ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓑꓸ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓛꓬ ꓑꓬ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓪ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓑꓬ ꓮ ꓡꓳ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓡꓱꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓟꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓐꓯ ꓓ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓜꓳꓽˍ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓛꓱꓽ ꓚꓳ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓜꓳꓽˍ ꓠꓯ ꓮ ꓔ ꓢꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓳ ꓠꓴ ꓔꓱꓹ ꓛꓱꓽ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓜꓳꓽˍ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓟꓳꓻ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓓ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓛꓱ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓬꓯꓼ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓐ ꓡ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓕ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓕ ꓧꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓒꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓖꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓦꓴ ꓫꓬ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓔꓶ ꓧꓳ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓔ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓗꓹ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓙ ꓣꓳ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓙ ꓣꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙ ꓜꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓔ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓡ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓗ ꓢꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓥ꓿ ꓐꓳ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ꓿ ꓮ ꓔ ꓣꓳ ꓗ ꓠꓯ ꓔꓶ ꓮ ꓧꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓕꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓪꓯ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙ ꓟꓶ ꓮꓸ ꓚꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓐꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓔ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓲ-ꓩꓳ-ꓟꓷ-ꓫꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓪ ꓦ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓚꓳ ꓡ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓢꓯꓼ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓠ ꓖꓶ ꓧꓳꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗ ꓥ ꓢ ꓤ ꓓ-ꓪꓵ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓡꓴꓽ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓦ ꓐ ꓛꓳꓼ ꓟ ꓡꓴꓽ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓥ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓐ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓢꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓟ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓧꓶ ꓢ ꓧꓶ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓚꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓗꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓲ ꓙ ꓟ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓠ ꓧꓳꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓴ ꓙꓳꓽ ꓟ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓟ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓢ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓽ ꓞꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓞꓽ ꓞꓽ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓑꓶꓽ ꓔꓲ ꓑꓶꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓥ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓴ ꓗ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓥꓪ꓿ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓴ ꓠꓯꓸ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓠꓯꓸ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓴ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓙꓲ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓪꓰ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓙꓲ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓪ ꓜꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓡ ꓓꓴ꓾ ꓪ ꓜꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡ ꓙꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓡ ꓙꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓝꓴꓲ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓝꓴꓲ ꓓꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓵ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓮ ꓘꓸ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟꓯꓼ ꓟ ꓥ ꓘꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓣꓱꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓪ ꓔ ꓣꓳ ꓟ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓬꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓴꓽ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓴ ꓫꓱꓸ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓥ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓳ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓢꓳ ꓬꓳ ꓦꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓔꓯ ꓮ ꓛꓲ ꓟ ꓥ ꓟ ꓥ ꓪꓰ ꓮ ꓓꓲ ꓖ ꓟ ꓔꓯ ꓐ ꓢꓳ ꓬꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓪꓯ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓥ ꓠꓲ ꓡꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓕꓽ ꓗꓹ ꓫꓵ ꓪꓯ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓢꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓥ ꓢꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓔ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓙꓲ ꓪꓴ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓗꓳꓸ ꓗꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓟ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ꓾ ꓟ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓑꓳ-ꓡꓲ-ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓔꓳꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓲ-ꓩꓳ-ꓟꓷ-ꓫꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓪ ꓦ ꓖꓴ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓩꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓧꓪ ꓔꓲ ꓖ ꓖ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓒ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓮ ꓓꓵ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓟ ꓟ ꓢ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓮ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓣꓱ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓥ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓙꓳ ꓪ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓟ ꓥ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓪ ꓙꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓥ ꓮ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓥꓳ ꓥ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓥ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓛꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓵ ꓑꓳ-ꓡꓲ-ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓠꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓮ ꓑꓳ-ꓡꓲ-ꓢꓲ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙ ꓮ ꓔ ꓮ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓡ ꓙ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓠꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡ ꓙ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓦ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓡ ꓙ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓮ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓮ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓽ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓔ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓐꓷ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢ ꓮ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓟꓳꓻ ꓙ ꓦ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓙ ꓦ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯꓹ ꓪ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓬ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓦ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓦ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓓꓻ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓣꓳ ꓦꓬ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓲ ꓟ ꓑꓬꓱꓼ ꓔꓯ ꓟ ꓑꓬꓱꓼ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓳ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓔ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓪ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓔ ꓳ ꓟ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓞꓲ ꓔ ꓳ ꓟ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓗꓳ ꓕꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥ ꓮ ꓓꓲ ꓟ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓳ ꓡꓲ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓔ꓿ ꓮ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓚ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓑꓳꓸ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓑꓳꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓥ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓹ ꓟꓬ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓟ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓗꓹ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓒ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓹ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓒ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓔꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓓꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓐꓬ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓰ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓒꓴꓽ ꓧꓳ ꓠ ꓔ ꓥ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓴꓽ ꓧꓳ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓙꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓕ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓽ ꓔꓳꓸ ꓑꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓳꓸ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓮ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓬꓯꓼ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥꓳꓽ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥꓳꓽ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓕꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓓꓶ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓳꓽ ꓡ ꓗꓴ ꓜꓽ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓳꓽ ꓡ ꓗꓴ ꓥ꓿ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓔ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓡꓯ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓗ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓯ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓗ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓕꓱ ꓪꓴꓽ ꓛꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓡꓯ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓗ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓗꓳꓹ ꓐꓴ ꓔ ꓐꓴ ꓖꓪ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓟꓴ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓱꓹ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ꓿ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓬꓳ-ꓦꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓳ ꓗꓪ ꓜꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓥ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓟꓴ ꓢꓯꓸ ꓔ ꓠꓲ ꓬꓳ-ꓦꓲ ꓖꓲ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓕꓳ ꓔꓳ ꓲ-ꓩꓳ-ꓟꓷ-ꓫꓲ ꓟ ꓟ ꓟ ꓘꓹ ꓡꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓳ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓮ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒ ꓢ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒ ꓢ ꓣꓳ ꓮ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓟꓯ ꓒ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓠ ꓗ ꓣꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓮ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓪ ꓓꓰ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓩꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓧꓳ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓘꓶ ꓓꓰ ꓐ ꓡ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓐꓬꓱ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓙ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓟ ꓥ꓿ ꓪ ꓓ ꓣꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓐ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓮ ꓡ ꓕꓯ ꓘꓰ ꓢꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓟ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗ ꓡ ꓕ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓳꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓧꓳ ꓠ ꓗ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓓ ꓟꓯ ꓒ ꓢ ꓣꓳ ꓟꓯ ꓒ ꓟ ꓢ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓣꓱ ꓠ ꓗ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓓ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓦꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓮ ꓑꓴ ꓟꓯ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓲ ꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠ ꓔ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓚ ꓟ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓝꓮꓲ ꓢꓰꓼ ꓟꓴ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓪ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓡꓰ ꓡ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓽ ꓔꓳꓹ ꓑꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓳꓹ ꓑꓬ ꓠꓽ ꓔꓳꓹ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓔꓳꓹ ꓫꓵ ꓖꓪ ꓜꓴ ꓖꓪ ꓟꓴ ꓬꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓔꓳꓹ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓟ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓘꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓴ ꓢꓯꓸ ꓥ꓿ ꓮ ꓓ ꓡ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓯꓸ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓲ ꓲ-ꓩꓳ-ꓟꓷ-ꓫꓲ ꓟꓽ ꓘꓹ ꓡꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓸ ꓡꓱꓸꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓑꓳ ꓔ ꓑꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓗ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓑ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓛꓬ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓔ ꓔ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓛꓬ ꓡꓯꓼ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓮ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓖꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓝꓴꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓔ ꓔ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓢ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓢ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓴ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓐꓬꓱ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓔꓯ ꓐꓬꓱ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠ ꓟꓬ ꓠ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓒꓴꓽ ꓟꓽ ꓚꓬ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓯꓸ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓡꓱꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓳꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓡꓱꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓧꓳ ꓟꓽ ꓢꓰꓼ ꓧꓳ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓒ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓧꓶꓹ ꓕꓲ ꓚ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓟ꓿